Tombo raja one kamping mori ngasang hitu. Nenggitu kamping setia tu. Iyo terami, ko ite tu'a tuang. Poli lemak emas, poli titi ngasang robo hitu. Bulu juga hitu. Iyo terami ngasang ase ka'e laing ce'e mai, agu anak laing ce'e mai. Ine para dia lantik. Kudut nggo tae kecikan di'a ngasang sa'i kina hitu. Begak di'a ngasang sala. Ngong te olo meka dami, kami ngeteng ngasang romo hitu mereka. Oe, titi sabi tu'a ite ta. Nai mamas ku titi bulu juga dah pada orang bulu hitu. Yo, titi sini. Kosa petalam. Yo, cica. Ine wa, rumah anak gua menikah hitu. Pecah, kata aku. Tadi cebo. Pong nai anak hitu kaca lele. Ite ho'on ya. Di, nggo oke. Ai tombo raja lancung ni mau ada algo. Bayar di peti ni. Tidak ada. Iyo pola. Monggo. Lapor ke sini nak pola. Neng one nggitu anak pe'ang mai. Kaba sua pe'ang tana pun manga. Suara tujuh ta one baru. Mau lah hitu tiga. O, ko ketika aku tombo. Eme te tombo so ite ngasang. Kaba garam dan tana. Aku ni baru. O, arbang. Jadi, terima kasih. Jadi, ai nggak ada kami bah, ada mana hitu, coba cepat kita nak kami sina. Lagi nggak, pokoknya kalau nggak, bos geser, kalau yang pakai saudara, pas lagi kita ngasang robo sina, perces di sini aja, kalau tahu bos pasti kita robo, kalau tahu bos apa so'o sina, tayar robo sina, rangan hitu pia, ngasang robo, oke kita nai kita ngasang robo sina, perces, tahu bos ni kamu. Yo. Yo. Kudut kala situ nai ke ngasang maromo ata kata kita te para roga sambil ke ngadu kita, ke ngadu kita bukan situ. Rongan benda ata poli bantang kamping ngasang anak, bencang ata bae nai, bencang hitu harus ba mai, bantang hitu harus ba mai. Sangge bantang, dami ngasang apa? Ngasang mau ni, kamping ngasang anak ya. Pulu kaba, pulu jarang, ringgi ratus, poli tae situ. Go, so'o situ toe tapat, ata one mai ngasang anak hitu. Pangunan ata kudut de, hitu situ yang berapa? Yang sua. Hitu tae ngasang nggo manga. Bae ite kudut de, tu'e ngasang tu'a. Ata mangan, remang cama-cama. Ata toe di mangan, hitu te kudut de yang berapa? Yang sua. Ai pu'ung lo mai de, redeng weta ngasang sampai lalu kan. Mun anak wina kita wis ngasang apa? Hitu apa ngasang apa lo mai? Rempa apa mai? Anak de nami kita ngasang pa ce, tuke kaba. Pu'ung mai redeng poli ka, cami salang le ite. Tabang salang saut ata poli apa, ata poli mai. One mai hitu mai. Hitu si pe'ang pa, ringgi ce pa, ce baru. Hitu si ata putus ce pa, ce baru poli pa, poli ringgi. Ma, poli tala-tala hi sana. Ai nengok apa tala-tala hi sana apa ya olo hitu di sini ya. Apa te poli dia. Jadi poli tae situ, mai hitu mai tombo raja, raja lancung, sangge lancung, raja bakal ngasang apa hitu, ngasang anak hitu. Pulu lima pa'ang lutur ce'e. Pun tak sih rekan te manga. Bagian raja lancung dengan ngasang anak bara watu tadi. Sekarang mai hitu mai, lancung dengan ngasang ine watu ci'e, ame watu nare. Gulung tae di sebo ga. Ko kita ko beda.